ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ތިބާދެކެ ނުހަނު އުފާވެ ވޮޑިގަންނަވާ ޢަމަލެއް އެނގޭތަ؟ ހިތަށް އަރާފާނެ ނަމާދެއް، ހިތަށް އަރާފާނެ ރޯދައެއް ނޫން، ހިތަށް އަރާފާނެ ޙައްޖުގެ މާތް އަޅުކަމެއް ނޫން. ތެދެއްމެ އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ފަރުޟު ކުރެއްވި އެކަލާނގެ ޙަޟްރަތުގަ ލޮބުވެތިވެގެންވާ ޢަމަލުތަކެއް. އެކަމަކު ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އުފާވެ ވޮޑިގަންނަވަނީ ކޮން ޢަމަލަކާމެދު؟ އާދެ، އެއީ އެކަލާނގެ ޙަޟްރަތަށް ތައުބާވުން. ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، "لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه." ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެންމެ އުފާވެ ވޮޑިގަންނަވަނީ އެކަލާނގެ އަޅާ އެކަލާނގެ ތައުބާވާ ހިނދޭ. ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ކުޑަކުޑަ މިސާލެއް ޖައްސަވަނީ. ދަތުރަކު ނުކުންނަ މީހެއް އޭނާއެކު އޭނާގެ ސަވާރީ ވޭ، ސަވާރީގެ އޭނާގެ މުދާތަކާއި ދަތުރުގެ ކޮއްތު ހިމެނިގެން ވޭ. ދަތުރުގެ ވަކި ހިސާބަކުން އޭނާގެ ސަވާރީ ގެއްލެނީ އޭނާގެ މުދާތަކާ އެއްކޮށް. އޭނައަށް ލިބުނު މާޔޫސްކަމެއްގެ ބޮޑުކަމުން މަރަށް އިންތިޒާރު ކުރާ ޙާލުގަ އޭނާ ގަހެއްގެ ހިޔަލުގަ އިށީންނަނީ. އިށީނދެ އިނދެ އޭނަ ނިދި ޖެހެނީ. ނިދާފަ ހޭލެވޭއިރު އޭނާގެ ކައިރީގަ އޭނާގެ ސަވާރީ، އޭނާގެ މުދާތަކާއި ދަތުރުގެ ކޮއްތާ އެއްކޮށް. އޭނައަށް ލިބުނު އުފަލެއްގެ ބޮޑުކަމުން ވަގުތުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދުޢާ ދަންނަވަނީ، "اللهم أنت عبدي وأنا ربك." ޔާ ﷲ، އިބަރަސްކަލާނގެއީ ތިމަންނާގެ އަޅޭ. އަދި ތިމަންނާއީ އިބަރަސްކަލާނގެ ރައްބޭ. އޭނައަށް ލިބުނު އުފަލެއްގެ ބޮޑުކަމުން ޚާލިޤާއި މަޚްލޫޤު އޮޅެނީ. ދަންނަވަންތޯ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެކަލާނގެ އަޅުތަކުން އެކަލާނގެ ތައުބާވުމުން އެއަށްވުރެ ބޮޑަށް އުފާވެ ވޮޑިގަންނަވާ. އެހެން ވެގެންނުންތޯ، ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދުވާލެއްގެ މައްޗަށް 70 ފަހަރު، އަނެއްބައި ރިވާޔަތުގަ 100 ފަހަރު، އަދި އަނެއްބައި ރިވާޔަތުގައި އެކަލޭގެފާނު އެންމެ މަޖިލީހެއްގަ އިސްތިޣުފާރު ކުރާ މިންވަރު. ވިދާޅުވެ ދެއްވާ، "أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه."